Ozordi, le 15 Zanvye 2026, bann pansyoner pe resevwar zot bann benefis pansyon retret partou atraver pei. De promes in ganny delivre. Anliny avek manifesto United Seychelles, apartir le 1 Zanvye 2026, laz retret pou desann sorti 65 an pou ariv 63 an. Nou ava rapel ki nou'n fer langazman pou fer benefis retret anba Fon Sekirite Sosyal ariv 10 mil roupi par mwan pli tar 2029. Nou pou deza konmans sa logmantasyon apartir le 1 Zanvye 2026, ler nou pou ogmant sa benefis par 800 roupi par mwan pou zot tou ki lo Sekirite Sosyal. Wi, alors Prezidan ti promet nou, nou 800 roupi, nou'n vot pour li, nou'n gannyen, mon kontan, mon'n ganny mon 800 roupi. Mon byen kontan. Mon byen kontan, mon'n ganny mon Sekirite Sosyal ozordi, mon'n ganny mon pti 800 roupi lo la. Kantmenm mon'n perdi pour sa 1 an edmi. Mon byen kontan ozordi, Prezidan in gard son promes ki i ti fer dan son letan kanpanny. Bon, apre, pour bann dimoun ki swiv par deryer, ki zot pa ti ankor gannyen, mon byen kontan zot in gannyen. Mon kontan Prezidan in donn nou, in gard son parol, konmsi in donn nou sa ogmantasyon, mon kontan. Wi. Ketfwa demen nou kapab ganny ankor en pti pe plis ankor. Depi 6 er bomaten mon'n ganny mon mesaz, mon pti 800 in antre, mon kontan. Akoz mon Prezidan pe travay, i ti dir pou donn nou, nou'n gannyen. E mon pou kontinyen trust the process, apre mon pou ganny ankor. I annan ankor ki pe vini pou gannyen, mon kontan mon'n gannyen, mon dir mersi bokou pour sa. Akoz nou'n vot pour sa, nou.